Siapa nama lengkap kau? M. Rido Yoda Dayona. M. Rido? Yoda Dayona. Oh. Kejadian bebala terus korban meninggal tu cak mana cerita? Soal utang. Soal utang. Ngapo sebelumnya, mana? Pas janji tu eh. Temuan kamu tu? Sudah belum. Dak temuan, dak sengaja, Pak. Ah, temu di mana? Di kampung aku. Dia tu kampung sebelah. Jadi dia dak tahu nemui siapa. Iyalah ketemu aku, Pak. Kamu tegur ke? Aku tegur, aku tanyo kan duit aku tu kan. Ah, itu kaget kau ni. Nah, kenapa nak marah, ji aku kat kamu kan? Jadi ini yang aku. Oh, langsung nyekik kerah baju kau. Ya, kerah baju. Jadi begocoh. Begocoh. Ah, begocoh. Begocoh. Dipisah orang kan. Ini dak seneng lah. Balik dia tu. Nah, feeling Feeling kau, eh? Feeling aku tadi, ah, bawa ini je, eh. Bawa alat, bawa ini, ya. Ini kerja kau. Jadi aku nak siap pulo. Kau balik ke rumah? Balik ke rumah. Ngambil apa kau? Celurit sama ini pedang, Pak. Celurit sama pedang? Ya. Duo ikok kau bawa? Ya. Ha, terus? Nah. Kau nunggu di mana? Apa? Nunggu di mana kau? Di kampung aku tu lah. Ah, di kampung kau tu lah? Dekat rumah aku, ha. Iya. Terus? Aku datang ni, anu. Oh, dia bawa apa? Bawa cak 12 dim lah, Pak. Sikok tapi? Ya. Heeh. Sudah, ya dia langsung nyari aku tu. Oh, terus? Diintemnya, dia kapak lah. Patah dak. Kau kapak? Siapa yang duluan? Yang dulu kapak? Dia ngancam aku, Pak. Oh, kau kapak langsung? Ya, patah, dak luka dak. Kenapa kau kapak? Idak luka dia, Pak. Idak luka? Sini ya. Oh, kena bahu. Iya, pokoknya idak luka yang di situ tu. Pedang kau patah? Pas dia patah, buang, aku pindah ke celurit aku tangan kanan kan. Ha. Dia nak nujah aku pulo, nak ngapak aku pulo. Ini tangan. Kena tangan, kena tangan. Jadi, yang celurit aku tadi, ke paha dia. Oh, ke paha dia. Iya. Terus? Terus? Sudah ini, buru tangan. Pas dia terkapar tu kan. Dua kali tu. Kau dia terkapar? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.